Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona. Ripengrang, da·alni tarikko niangna, da·alni tarik de 24, 6 months, 2025. De, da·ode da·alni house aro ending-rangko on·atna skang mijalni result-rangko bang·gija nipilatnamo. Mijalo de na·simangna 81 kal·amo. 81 kal·a. Second-oba 11 kal·amo. 11 kal·a. Je ong·bo mijalni result-o de na·simangna mingginichin nangamo. Aro first-o de na·simangna anga 8 house on·a donga. Mijalni result-oniko nibo, 7 ming 8 on·amo. Ending de betako on·achim anga. 4 ming 9-ko on·achimo. Ia na·simangna 8 house de namen success ong·a mijaloba. Aro second-o de na·simangna pair number-o 11 namen success ong·e man·amo. Je mandean na·simang second-o 11-ko ra·a, uamangde number-an man·gen. Je mandean first-o na·simang house ra·a, uamangde house-kosa man·aigenmo. De, da·ode anga na·simangna da·alni bako house aro ending-rangko ra·bataienga, na·simang kal·e nina gita man·gen. Mijalo anga na·simangna jumango 9-ni jumangko nikachimo. Uan na·simangna 9 point kal·a. Ian 1 ming 8 de 9 ga·akaia, na·simangna indake pangna nambal kal·ronggiparangni jumangde basaode point-ko kal·e galaia. Unigimin na·simang point-koba ra·na gita man·aigen. Je mandean na·simang 9-niko nika ong·ode 9 point-ba ra·na gita man·gen. De, da·ode anga na·simangna da·alni house aro ending-rangko ra·baenga. Na·simang kal·e nina kusi ong·ode kal·e nina gita man·aigenmo. De, je mandean angni video-ko namnika, namnikode na·simang saksa sakgipinna share ka·na, like ka·na, subscribe ka·e donna na·simang gualnabemo. De, da·ode na·simangni namnikgipa ong·genma ong·jawama angni house on·atnagipa. Na·simangni isapming meligenma melijawa, na·simang ra·e nina gita man·gen. Da·alni house-de anga 3-ko man·amo. 3-ko man·a. 5-ko man·a. 3 aro 5. 5. Ending de betako man·a anga. 6-ko man·a. 4-ko man·amo. De, da·alni bako de na·simang je mandean house ra·na sikenga, 3 ming 5-ko ra·bo. Je mandean ending ra·na sikenga, na·simang 6 ming 4-ko ra·na gita man·gen. Ripengrang, uniko na·simangna tari kal·na gita ioni ming 12 guti ong·katgenmo. Skanggipa na·simang 35, 53 dake kal·bo. Aro 64, 46, aro 56, 65, 34, 43, 36, 63, 54, 45. Iano ming 12 guti ong·katgen, na·simang uniko tari kal·na gitaba man·aigenmo. Je mandean tari kal·na sika, na·simang tari kal·na gita man·gen. Aro je mandean na·simang tari kal·na sikja, direct number, hit number-koba kal·skana gita man·aigenmo. Da·ode, da·alni house aro ending-rang de iarangan, na·simang tari kal·na sikode kal·aibojok. Da·ode anga na·simangna da·alni pair number-ko on·ataigenmo. Da·alni pair number de mingbonga select ka·baengamo. Ian 22, 33, 88, Double 7, double 9. Iako ra·e nibomo. Ripengrang uniko ia double 9-ko ra·e nibo, ia double 2-ko ra·e nibo, ia minggniko na·simangna on·atengamo. Je mandean ra·na kusi ong·a, ra·na gita man·aigen. Ia pial number-ko bang·bata manderangan comment ka·engamo. Mijaloba saksa mande comment ka·enga, pial number-rani ma meke siachim. Mijatam anga name dake comment-ko nijeng nokmo. Jibok mo anga na·simangna pial number-kode salanti on·a mane doa, pial number-kode na·simangna andakaba salo guge nidi ma·sijamo. Mijaloba second-o na·simangna on·ata, second-o pial number on·anigimin saksa mande aganengachimmo. Indiba mijalon pial number kal·aska success-ba ong·amo. Basako pial number kal·gen iakode aganade man·ja. Indiba anga salanti na·simangna on·ata miste na·simangni kusisa kal·na skoba kal·na sikjaba ong·ade pial number-kode na·simangna direct number-ode, hit number-ode ra·napjamo, unigimin na·simangna pial number-ko dingtang mancha on·enga. De, da·ode, da·alni direct number-ko anga na·simangna on·atgen. Da·alni direct number-ode an na·simangna 4 house-niko on·enga. 42, 46, 46 ong·ja, 48 ha, 43, 47, 49. De, da·alde na·sima iako kal·e nibo. 49 ming ia 43-ko. De, da·ode da·alni hit number-ko anga na·simangna on·atgen. Da·alni hit number-de, da·alni hit number-de an na·simangna 9 house doniko on·atenga. 92, 93, 97, 98, 94. De, iakon ra·e bini ebe jokmo. Da·alni bakode na·sima ia 94-ko ra·e nibo. Ia 97-ko ra·e nibomo. Ia minggniko na·simangna on·atenga. De, da·ode jumangrangko anga na·simangna aganatna. Je mandean na·simang jumangko ra·na ska, ra·na gita man·aigen. Soldi gusi ma·nengemo. Jumangchi mijataman dake nika. Angni adatang sagiko anga nikamo jumangchi. Ha dadaba na, da·wara sakgipinni nokosa dongengama niming aganengachimmo. Uno ara ian bia ku·sikba aganjajok. Unoba sitaiako nikaiamo. Mikkangde namen rongtale nika. Angni adatang sagi sigiminko anga nikamo. Da·ode sakgipinni noko indake katcha nok ro·gipao biko ara pujuengamo, pujuenga. Chingade pujuani agana. Indiba gipin biapode tusiakon pujuani aganamo. Jeba ong·bo chingade sigiminko do·mimogiparangkode pujuani agana, jeba ong·bo side-ni kri, biapni krimo, jeba ong·bo na·simang iako ra·e nina gita, skode ra·e nina gita man·gen. Ian sigimin mandede na·simangna sigimin mandeko nikpilode botoniba kal·aia basakobade. Basakobade 9-ba kal·a. Basakobade na·simangna number repeat-rangba kal·ronga, na·simang da·ororode number repeat-ba kal·ja. Unigimin number repeat-rangkoba na·sima ra·e nina gita man·aigenmo. 9 house, 9 ending aro 81, 18 dakerang ultaiba kal·na gita man·gen. Aro first-ode na·simangna haida 1-an ge·gittam donganigimin na·simangna 1-ko ra·naba donga. 1-ko ra·chape kal·naba donga. 1 house re·banaba donga. Na·simang 1 house-koba ra·e nina gita man·aigen. Je mandean ra·na ska, ra·na man·gen. Da·ode anga na·simangna jumangko pangnan aganatenga, pe·e ra·na kusi ong·ode pe·e ra·e nibo, angni hisapni gitade 94, 49 ong·genmo. Katcha nokde 4 ong·aigen. Na·simangna mandede sigiminde sku ong·gen. Aro angming chanode na·simangna sotsku dok, sotdok sku ong·genmo. 69, 96 ian iako na·sima ra·e nina gita man·gen. De, da·alni video-de rangsan nisipa sakantikon mitela.